Na big political energy burst for Oduna and Oghede wards on Thursday, August 7th, as Edo State Deputy Governor Right Honorable Dennis Idahosa land with APC campaign team to ginger support for Ovia Federal Constituency House of Reps APC candidate Omosede Gabriella Igbinedion. The communities gather well well to hear wetin APC get for them, as Oga Idahosa use the chance take remind them of all the promises wey the past government between 2016 and 2024 fail to fulfill, especially Gelegele Seaport and the road wey lead go there. E talk say as dem dey come the communities, dem meet roadblock for Ubine wey some women mount sake of say the past government abandon their earth road even after dem promise say dem go tar am. DG Idahosa come assure the people say the Okpebholo-led APC government don already award the contract to tar the road and work go start when dry season show. E come yarn say APC na party wey dey deliver, say wetin the former government no fit do for 8 years, by God's grace, between himself and Omosede, dem go do am inside 2 years. E come still promise say APC go work on light and other community needs. We know say any other political party no dey Edo State again, especially for Oduna ward. Any other party dey? 2016 to 2024. No be person dey there? Wetin dem dey call am? So our people, dem promise una Gelegele, abi? The Gelegele, I think ship don dey sail for that place. Huh? Ah. You be Gelegele man? I no see any canoe. Ship never dey come there? My brother, I no see any canoe. You no see canoe? Obaseki come do us abracadabra. All right, no problem. It's okay. Canoe no dey there. No problem. So which party be that one wey deceive una? PDP? Ah, no wonder dem dey call the people deceive. Ah. Now, that same government, dem talk am say this road wey dey go Gelegele, say dem go do am. Abi no be so dem talk? Dem don do am? I come just now. We dey come, we see say women dey for road, say dem no go gree make any other person pass here apart from the people wey dey live here. Na we come dey ask dem wetin happen. Dem come tell us say the past government led by Obaseki deceive dem say dem go tar this road. Till now, dem never tar am. Now I come tell dem say no be only here before o. Una see am say for Ekenwan Barrack, that place, when we come campaign that time, they were very angry with us. Na im our working governor, distinguished Senator Monday Okpebholo, come tell dem say if una vote for us, for the first 6 months in office, im go do that road. And today, wetin happen? Now, the Oduna people now don still tell us say this road, make we do am for them. And dem know say e never tey wey we enter office, say dem go give us grace, make we take sit down well well, so that for dry season, we go do this road for them. Abeg, make una clap for those women. You know why I go say na women win? Youth no go block road o. Na women block road. Women dey here! Na God go bless una. And because of that thing wey una do, before the next election cycle, this road, we don already award am, we go do am for una. I no come here come deceive una. Una trust me? If I talk, you know say that thing, for me to disgrace myself, I go go through any length to get it done. So based on that, by the grace of God, the actions of these women today, e go bear fruit for una. We bring one woman come. Na still woman. She suppose join una protest, but because she wan come campaign today, she come say women talk to women. Dem don talk to her. She go be House of Rep member. Me na deputy governor. If the two of us put head, this road we never do am? Wetin Obaseki no fit do for 8 years, by the grace of God, before 2 years in office, this road we go do am for them. So today we bring our sister come because this party wey dem dey call APC, una know say na party wey want the best for the people. And today, we don look everywhere. The people wey dem bring come from other political party, we know say even their units, dem no go fit win am. Not to talk about local government or ward. So you know say you never even finish primary one. You wan go jump go university. You go know book? Everything na process. You know, if you jump am, there are consequences. Na im make us bring the best come out. Because the people wey dey run up and down now, una see their poster anywhere? No. Their campaign reach here? No. I never see where, in short, no, we no talk about, na only Omosede we know. Yes. And Oduna don talk am say, una go give am how many percent? 100. Women, how many una wan give am? 100. Your Excellency, una know say on that day, una no go see Omosede name for there. Wetin una go see? Wetin una go see? If una see that logo, broom, that day, una knack am. We see the vote say Oduna carry first. Na me, even with this bad road, if I no fit drive am, I go use keke napep take come here. APC! We know say this one na Oghede ward. And una know say PDP don finish. You sing one song just now. PDP is done in Edo State. Not just in Edo, across the country. Now, our oga, the executive governor of our state, distinguished Senator Monday Okpebholo, he say him for come by himself, come talk to Oghede ward. But he come say because he still dey do election for him own side for Edo Central, he come send me come make I tell una. Maybe una no know wetin dey happen. The last time wey we come here come campaign, una almost turn us because of the deplorable condition of the road. Una dey vex, una think say we don dey government. Who dey government that time? PDP. Which party? PDP. For 8 years, this una road, dem no fit do am. But when we stop that day, Baba Oshiomhole first talk. Distinguished Senator Monday Okpebholo come tell una say, if una vote for am, within the first 6 months in office, say he go do this road. He do am, abi he no do am? Do we still need to campaign in Oghede ward? Because our work na dey speak for us. Abi I lie? This road, who do am? I no hear well. This road, who do am? I say I no hear well. This road, who do am? Good government. The president, Senator Bola Ahmed Tinubu, he dey for Abuja as a president. The person wey wan go work with am for Abuja, no be we bring come so? As the person dey bring development from Abuja, we the state government, we dey bring our own. Honorable Andrew Zamere dey bring him own. And the council chairman dey bring him own. Oghede never develop for 8 years, eight good years. PDP no go see one thing wey dem go take campaign for Oghede ward. I still dey hear now say dem don go deceive one of my brother for abroad. Say make e come contest because dem don look around, dem no see one single person wey say he wan contest. And that ticket, I wan tell una today, is dead on. Is dead on. We no wan do normal election wey be say una come see am say out of the 13 wards of Ovia North East, say one person come make mistake, dem come use 20 for one ward or one unit take win. For one unit o, we want to get 13 over. Oghede, una go win una ward. For the campaign, Honorable Omosede mingle with the people, and one sweet moment happen when she stop to hear two small girls wey waka come meet am. She yarn say she like the courage wey dem show, wey come make her announce say both of them go get full scholarship reach university level from the Omosede Foundation Scholarship Program. The girls na Praise Osagbovo from Asoro Grammar School, Oduna, and Annabel Caleb from Oghede. The issue wey una talk, wey una say una get, that we have experienced today and we do not want to experience again. The road. He has promised and he's a promise keeper. Is he not? Yes. Okay. And the issue of the light as well too. If Deputy Governor dey here and I dey Abuja, and we are the way we are. He's my brother, I'm his sister. I love him so much, he loves me too. And he picks up the phone, he says, Omo, oya, go and meet Mr. Speaker. Tell him this electricity project in Oduna has to be completed. And I will go there and I will see Mr. Speaker. And you know why I can see Mr. Speaker too? Because I'm a second time ranking member. When I was in the House of Reps before, Mr. Speaker was my colleague. Today he is my boss. So it's very easy. That is why you're sending me and not somebody that will not even know his way or her way to Speaker's office. May God forbid Ovia send anybody that does not know their way in the National Assembly that will be asking for directions to even their own office when they get there. God forbid. I know the way, and I'm going to walk that way for the people of Ovia Federal Constituency. You know, something very special happened. When I entered this place just now, I see one small girl. She dey stretch her hand give me. And you know that sort of thing where, ah, I need to shake hands with this woman. And I said, you know what? I had to go into the crowd just now and I was praying, I hope she's still here. And she's still here. So I brought her. Come. Okay, just be quiet. Just be very quiet for me. Okay, can you tell them your name, what school you go to, and can you tell them your name? Can you tell them my name? Okay, what's my name? Omosede. Really? Are you sure? Okay. Omosede who? You don't know the other name? Okay, don't worry about that. Omosede is fine. Okay, so tell me your name. Praise Osaigogo. Okay, Praise Osaigogo. And what school do you go to? Asoro Grammar School. And how old are you? 13 years old. And what class are you in? J2. Okay. What would you like to be when you grow up? I want to be a medical doctor. Women talk to women. Women talk to women. You know, I want to encourage everyone today, and I want to use this young girl as a point of contact. Can I have those notebooks first? Okay, first of all, these are some notebooks. They have my picture, so you're not going to forget me, okay? But most importantly, I want to be in charge of paying your school fees up to medical school. Thank you. Thank you. Thank you. Please stand up. So you see why it's important for us to have light, because this young girl needs that light to read, doesn't she? She needs the light, she needs electricity to be able to read. So we're going to ensure that we have light here. And I'm going to be following you up. You're going to take my number, okay? And from now on, I'm in charge of your school fees and your books and everything. Okay? All right. May God bless you and I wish you well. The way una take ginger today, eh? I see you ready, come true, true. Okay, okay, okay. But Okada West will be what? A1. Okada East will be what? A1. Oghede will be what? Everywhere in Ovia will be what? Because never since have we had this combination since 2015 of Omosede and deputy governor. So there's nowhere left. There's nobody. There's nobody. A prince. I have a son, Prince Alexander Avan Amafidon Akenzua. I don't have a daughter. But when I went to Oduna today, there was a little girl that I met, and she told me that she wanted to study medicine. And just now as well, I saw a beautiful little girl. Her name is Annabelle. Am I correct? Annabelle? Okay. And I felt this little hand. You know when you do a little hand, and she touched me from behind, and I turned around. I said, "Who's this?" And I saw a little pretty girl from Oghede Ward, and her name is Annabelle. So my spirit has led me again. My account is in trouble. God, give me this money to provide for two daughters now. My spirit has led me, and I want to put her on the Omosede Igbinedion Foundation scholarship. So I don't know what she wants to do. The other girl said she wanted to study medicine. I don't know if she's old enough to know what she wants to be, but whatever the case is, I'm going to pay her education from now till university. Thank you so much. You train a woman, you train a nation. No woman, no nation. Thank you very much. God bless you. So I'll give you my details. These are just some notebooks. So you remember my face and you remember me. Okay? And then your mommy is going to speak to me about your school fees. Okay? Thank you very much. God bless you. Thank you. The rally end with strong promise of support as leaders from both wards talk say dem go deliver 100% votes for APC for all the polling units. Make una no forget say, as we see am, na so we dey talk am. We no dey take blame. A Carter Ojesele, TMC News.